Hello guys, welcome to back my channel. Ang Sahime Dame aur aaj Taingpai basti se aaye hain wo log, abhi dekh sakte hain is tarah. Sungma na, na sungma, de sang. Ne, si ha. Ari ngetet. Ina sima sidi sha ira ha bide bide he na gamla na. Ning sade. Pula iji gutse. Ne, ere sima. Ne, ere sima. Angira, angira. Ne bol sene. Nar jeb sene. Tasang, tasang bide he. Ab hosa duge bele. Ai. Nahi. Bide he. Hosa ba. Hosa ba. Era kudo. मुझे मारो, मारो। नहीं, ये मज़ाक हो रहा है, एक सेकंड यार, मज़ाक हो रहा है। नहीं, ये हम यहाँ पे क्या करने आए? Ma. Ise ere sima de sa. Ne sa, ne le sa. छोटी बच्ची हो क्या? समझ नहीं आता कि साथ रहो। To, mahang jima kala jo. Nai club jang khe dada. To, tu si. To, si music le yoga ni saya, ni saya. To, mahang jile jo khe bo. Tu si. Yang ada ni. Yang ada ni. Kachin thon thon ya. Na, kachin thon du. Du. De, de, de. Siamur sin lang na ya. नहीं। Ewa, de, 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 de. Tei, la, phuchun thon thon ya. Ai, jaga kho dao, phuchun hon gabang thokha. Ha, thokha. Jaga kho dao. Semur se thik nang ne da. Om. Tei, re, de. मज़ा आया। और मैं ये जो मज़ा है, हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूँ। Dole, role ning khale khamle budu, ole ning, dua shuru ja buka, khale khamle buka, dola ole ning. Dua bale ba, lule ba, bajin sungsang, fer budu bo, blai le buka. Ole dolo ole ning khale khamle buhi de de. Are jadu. Ar ejang bu dong. Era bada ole hosi dong. Go ejang ejang bu. Nene ar go do era ole ning khamle budu. Khamle. Era do bali do. Ar time nole ngal siko bayar jade. Time nole maro kacha rode. Era bali do doha. Kami sikle. Jeng udong, era bali do. Jeng udong. Ar jeng era hole ma, do hole do. Doha. Do ne sikre ne le dong. Do hole do doha. Second. नहीं, मैं नहीं मानता। अरे! Mele halik laiba, kunju bili ha, mandar bili ha, bagni gaiba, phagni songba, bagni gai khone, bohor nangdu khone, urit sibani, tana, raji gini jang, dusi gini jang. Thuraula. Hai haingarao, jini ba kambale haingarao. Tame je tangbane tangba mo. Ime je jiba khe jiba mo. Hai jini ba haingarao. मज़ा आया। और मैं ये जो मज़ा है, हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूँ। Khadele chibala. Daren zariya jang chikhabo. Hatilao bandao dao chikhabo. Chibarai dangbuji chibani. Chibarai darakhe jingdangba. Ora magara dangbuji jingdangba. Magara dangbuji jingdangba. Daurele thurao de, ani ba misaisa thurao de. Dangmane dare jeng dangkhamu, songbade sore jeng songkhamu. Dariya saraoni arao se, suriya araoni sarao se. Dani nariya jang chikhabo, sibara dangbuji sibani. Ma majle na majle, age majle.